Next, yana number 4, 2025 kang Mongkong Agere Trela Liu Aichi Khenung atha tros yang tralo USBP office placement ki tsare. Atsa isa, ina mara ma khana achi bala spouse retreat ade, diki re yo literally happen dili. Atsa ina mara ma khana achi bo, yola la discuss masage sala khe jiso ba yo tsaka tuta is a remind tsare. Number 5 la, 2025 kang Tholu Malida na, Khenung ni tang Pastor D. Sulem, USBP official da atha tros yang ching ting na sadi tralo ba tsasa isa achi bala, pastors pulpit exchange isa one two sample zone sala tsaka pina da Malida na tsaba tsasa isa kero choba tsala sa discuss na tsage sala da isa na next la du manu. Number 6 la. Next isa 2027, 28 conference, Thailand ki cho tsam, Chari area, Amato area, Liri se chu, for example. Ati Amato area se chu. Mo mo. Ba mo na. Mani, ita. Ara sa change ni le. Apa ti sa mo chu. Area na mina post anu ba change di. Ami tara te, na mara sa, isa na. Itara, apa mrushe ni. 90, 100%. Driver di. Ni kira sama. Roster sabali ba, zala USPTC. Zala USPTC. Zala. Zala area na post anu. Area na post. Area na post. Area. Next 2028, Amato area can be better. 2028, USPTC. USPTC socho. Kala hosa. Socho. Socho. Mata, mata, mata. Yang zala mata. Yang mata. Tanye, socho area. Oh, zala. Area sa kaya mata nuna, da da rashi. Apa lang sang. 28 la mao. 28, 28. Isa so se ya. Ai, sana tang khatu la hepa kira ma, te ka de, oh. Tang khatu te hepa kira ma, pa se tang. Isa USPTC. USPTC sa zero. Papa de me la kia de. USPTC. USPTC sa, kang asang la khatu bi sa. USPBU. Ada iba isa, ada 2026, 24, 26 yo iba yo udit ya ada kong yo kat sign ada mung mung ke jo ada ada era sam ada sau bala ada patsang di go ada ada tim machine pa sa isa ni to yang dong la ro do. Udit ba hütsü hi e ba leader ma da da, rungnüm go, tupi go, hütsü isa yo, sabi go, tunyi go, hütsü isa yo, da, pam de kim shi, pam, da, na go, green green, da, da, yumi no ma ba, na go, green green, so, la, on the 1st April 2026, Roma, USPBU, budget la opening balance is 2,54,548 rupees, new 2024 yo, that is the opening balance 2026, hütsüba yo 24 kang ya da hi isa mchiro bala ya yo jo, income se hi de hütsü counter student malong chanda roba za 1,000. Center Baptist Church yangli offering la roba za 3,000. Ko Charlie Town Baptist Litro la, that's a, had to be offering za one time offering za 5,000. Ko shaka amapa za inya le ko buti ba be kala le ba tu na za sa keshira jo ba za yojolo. Iba za hajar ma jo le. Ko at least 2026 kang membership la ro jo za 7,700. Hajar tenge isi tenge ko total hütsü income tsü 2,76,248. Hütsü tsü yojolo ihsa hütsü income tsü tsü lile. Hila abi cho expenditure tsü hita lile, 2024 ko hila 26 yo hita yojolo expenditure tsü hita lile. Khüdu sanyarü akyashang kherü amüi jecho hütsüta report tsü apüm dikhang le hütsüla 10,000 hajar kherü cho lile. Madoza amüi nguchila 21,500 hi amüi nguchi tsü hila ihsanü müdhele yojolo du. Hütsü aparü litro la nguchoba mah hütsü yojolo du hütsü sanyarü thsanung ko le sanyarü la thsanung ko le lang papa, khürü asüla thsanung ko le khürü münü müshiba la thsanung ko le tsü hütsü tingya ba tsü tsü lile tsü hütsüla hajar müdhele du tsimünga. Asangla treasurer ba NBBU meeting bade bicho rupees 5,000 hajar ba. Amüyola office file maintenance thsaba la tsü 1,900 hajar khüdu ba tsitaku. Amüngaula müyoba 4th March 2025 nyümong USPBU official meeting lide bicho 21,000 hajar müdheba khüdu. Madoza tharola 14 NBBU General Conference Pherin Town la lide, tharu ama budget choba tsü 2,500 hajar müdheba tsimünga. Athangiula 29th July 2025 nyümong USPBU official meeting lide bicho 21,000 hajar müdheba khüdu. Akiula, kiuba USPBU conference Thailand la lide abi cho, hütsü yojolo du. Hila, hütsü hi, yurü ta ko la, hila biba tsü. Hi hütsü apüm yurü ta chole 2,87,300. Ko ihsa total income tsü 2,76,248. Ko total expenditure tsü 2,60,200. Ko adela tsi anyiliba tsü 6,400 hajar tharu yaribeki anyilile ko ihsa hila educational trust fund tsü la tsü lichungle tsü, tsü 3,69,000 tsü lichungle tsü mübi. Ta yojolo du kuziba bekhyah la anyiliba 2,54,548. Hütsüla nü tsü yojolo du expenditure thsajo. Ko hila hi ta yoyiba tsü current la hi tsü lüm thama nung ko le, chengi ihsa chirütaba hi tsü la tsü bali la tsü ba yola mah. Hütsüla ihsa Dimapur la nü ko ya tsü Thailand la nü ro Dimapur hita shi tsü la tsü la tsü ba tsü ka tsü ihsa yo tsü ya tsü collection tsü la tsü susu lile, a, tsü ba tsü, tsü la expenditure tsü ko hiba hi tsü la kuziba bekhyah la tsü ihsa anyiliba la tsü, ya, alang papa, ya, barakang, ya, dang muchi tsü, ji ye je jo hita ya, atong ba lile tsü na, a, ta chengi ihsa tsü, bi kya bi la ba tsü to la bi ko anyi ba tsü to ya ta anyilile ko yojolo educational trust fund tsü la, adeta shi la, 3,69,000 tsü lidu le na ko na, tsü ta auditors, na ke ba se bi, let me see. Na yura sang na, in ke ba ke na ko na, ta ko de ta. Iwo cho ka yo to report na. Ko ilam ta mai. Na ye, within the very short hour, na ye ke ja ba ira sang sa. Khüta thoroughly president ba bu si zing nang mo shona di ko, register a hi le from sa, khürü la de a hi mi se ngon ko le, ita sa ba na, te lüm ta ma ko, ta ni, dong ya, lüm ting tre sa ko, wai sa yo system to sa ki ma sa ba ni. Tu no ji ba la, de da mass resignation cha cho ro sa ba, a za la mo li, za ta li, mi ki cho ba, za na, chen yi na le, a ga ta ni, ira shungaba, tanya hanya retain sang, zuko after one thali isa the term yes kuna ba zi le, conference zi le, as after one conference, hanya zi out thade, Anya si so, zoko, eda na malita zi kang la, dila anya asang ka malita no, zeko transaction ka du, cheni, aiki, kala mo kya na da, no, ya, erasa, aza cha cha ye, mo deliberate cha ko, ya, ako ta shi, contemplate cha no ma ka, nam tu na, eda tu shu da ko, aza la, sa ko na, kanya na, no kya na, aza la, mo ano sa zi mo ko, yu zi ano la, era no ni ni la ni, eda yu si cha ye, era no ni ni, Malong tsü pastor chokong kyo, yang kam, yi yi la sa ne. Zeko, tsü la, cha cha ba sa tsü, pastor tsü li tsü president 2022 la ne, long revised president 2022 la na, mo abi GS 2019 la na, yang seke AGS 2022 la na, yang tsü li finance secretary 2022. Mo abi cha ko par tsü 22 la na, ki cho. Tsü apüm adela, ila tsü khüta khüta ye using aichi, tu ma ma isa yo, ta cho using sing da ma tsü, tu, ba tsü, cho ma na ya, very honestly, da yo re. Tsü ya apüm atsi ya tsü ma tsü ba da. Pe ka ro ma nga ni pe no, ma sa lo ko te ma long ko to ma tsi tsi ma tsü na. Ila tsü system na ye tsanya re ba na, na long ko le da ye. Ha tsü la tu tsi ba tu na isa next step tsü no kya na na. No yi nam ting ko, President Alison, General Secretary yang se kyau, as a Thailand is a term, as a one, tu na sano, AGS ni kam se, Finance Secretary, London. Da, da, isa amalong nominating report da, tsala di, na, ko, sa, chong, chire. Ni kam se, o, GS yo, chong, yang se kyau, su, su, li, no, ko, AGS phung, li, se, abi, la, ma, se, ta, ni, isa, ama, do, area, la. Na tingge tsare o, hütsüla khüto tu sü thoyo nungba, lümnung hira kala hiro chonü, chongli se, hütsü, thano la yali phasha sako, nührünü, kari ma tenung, kari mom tenung kole. Azarü ro ye ta bisa lümji tsünü, AGS rojo ko treasurer tsü, isa, si finance chomo yo chore, lümti ma tu dino. Zeko, ya, on behalf of the nominating committee, isa, yo, president saliro, appeal leadership la, ya, record khütu kala ko, chenye isa, chomo se tu kala ko, zeko, Kadang panyare, abi dikiro pala, isa shuta la, shuta nomale, tsara pala, tsaroi, ta, mo aja. Anai ke putsa chona. Atoi. United Sangtam Baptist Lithodi Pastor Conference la langnona roko. Melitaba limih la lichona. Katoi chenye sudi jako. Arakang aruku kimoacha. Amei uwa, katoi longlang na thali, choki li chokong, asi chokong, adesa, beku, arena lang na bala, ala amowa nung la tse tsinung. Chenye iri sangdam re kyang, na yura kira, cheza la za za dong suche so choni, na kyang ning se cheren. Hiri asuror dina. Hiba pastor conference. Na toza beku tsina hina bade. Na na ra kya limlong samoa ja. Kuki tsuzara telara sa tsayi ubaja. Zadade. Amalong kadu za beku long na no. Na tsirang bana. Katoya si choki chapong ara aka uki apam ningtang ara litro ningtang sa amoa nung chingkere nana moa chana nana lana. Iba meeting sa nana kong sopo na kyaning se chere. Bekya ki kya ira za sho kya shang li de sa. Nü müila ihrü longlüm kyashanung. Atu nyümong sü ihrü chimüta si khei mütanung liro, atsüla sü nü lümnüba khütang Satan. Jisu nengla Au Tsingrang khyang anengse chonü. Hiri nohlüm apüm kha khücho. Dangkhidangnangre, nünü lümcho thsa. Amen. Ichana, ichana foya de kini choba. Anashi. Kechi otu. Ya, ya, ya. Mawa rako. Hello. Flight de sigi, gopo, adala, Kolkata mo, adala, thali, sudara, thali, thali. Advertise chang da, ha. Hey. I khai lai da. Rochiko. Oh, Rochiko. Ya. Bangkok. Bangkok. Bangkok Airport. Chingi date. 1 April. April 1. Bangkok la. Bangkok la. Bangkok airport la. Hila nü khailang thing lo no. Hila nü isa ati, shema sunu ka, Kolkata la. Kolkata. Len chan. Ya khyang na, khyang na. Za za yap. Lu lang ba bai. Lu lang ba ba. Yang zu zu ya kya chang ya le za. Shaka ti kyo kyo yang zu pa ro ati la. Kyo kang le na. Cho, ha tse, ha ati tse. Bela khato ma zu cho ro nye. Ka sa sa. Ati ya le. Ati ke cho li. Abo cho li le, yu zi. Abo mo cha zu ko. Cho, ha tse. Hita. Namaskar, this is the last and final call for flight AI 1737 to Udaipur. I request all passengers, please board the flight through gate number 27 without any further delay. Thank you. नमस्कार यात्री, और अंतिम सूचना उन सभी यात्रियों के लिए जो एयर इंडिया की उड़ान संख्या 1737 से उदयपुर की यात्रा कर रहे हैं, उनसे निवेदन है बिना किसी विलंब के द्वार क्रमांक संख्या 27 से विमान की ओर। Shomalang na pa logo chinungwa. Nü kami nü le. Ada cha chutu la long le le. Oh, za za kang he. Jesu zang zura ma zura na ma la. Mo ta chi le ko. Just coming. Where you come from, huh? Just coming. I only give you by five, okay? 5 rupees. My boss will kill. Yan. My boss is very danger. 5 rupees. My boss will kill me now. I work here. Kung dukan kala. Oh, you come to Thailand, okay? Tiki phone. Sinyane tiki phone. No, no. Sen. 68. 64. See, then 64. Tray table is closed, seat back is upright, and window shades are open. The cabin lights will be dimmed for takeoff and landing. Should you wish Pass mülele. Pass mülele. Morocco. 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 Oh, Morocco. Oh, Korea. Ihsa le hiroh-i ta, nang kita nang kepo sinu ta, hütsü mah-i te. Ihsa conference, keu ba conference, hütsüri mücho amüdhe thsanü, abürüti apüm khyang thali souvenir khüdu khüdu thsanung. Hütsüpü palu pastor tinü, palu lithro nengdang thsaminü. Yata khüdu khüdu ala thsanü, hita khyapütsing. Hütsü kuisa khode dirü thamrü nangla, palu lithro nengdang. Hütsü lümkeh khyang nang kuta tsü nührü te tsü chomüchire. Ihnü yu apa müyo-i te. Hila, ihsa Mrs. Sanyarüti yo Mrs. T cho tsü. Hila ro ya khyang le, arühnü. Ihsa channel nang tsü khüdu pi ho la sa ro ba khyang te. Thali nü yu khürü yo ba. Nang kita nang khüdu zi ka nü. Ati nührü khyang te kya yo ba chere. Abala sanyarüti romi ba. Ro chike tsü khali mo mo sunye le ba ma. Match ko ba, eh. Indian Nagani ana ko bolu ko. First prize. First prize. Ah, this. Kita, kita shajale ba, chike tu ba tere ba. Ba shajale abang first. Next medley. Kushila no ma. Tuma cha. Ama cha. Shoma la ti ti na yang tu te mi la. Ta jeng ba me ta. Ni nung cha chu ya ta tu ro. Okay, apümrü chikhang cho thsakhang la. Yata künyangre ba yu khütpü nge hita pümüchingre. Chenge lang ihsa USBPU 8th General Conference Thailand la CCT arüh yola künung thsaba tsü ihsa youth pla president ihsa langnürü Sir Lipi Chang, kodes ihsa executive secretary, Reverend Imti, arüh yo leadership la, arüh khunü, müla te chunü, pro chu khyang lang tsünü, atsarü chenge lang hibai na tütke tsü ako ngurü bai atsü ko, ihsa ES president kodes executive apüm te sü, atang künyangre nang konü, atsü süta chomüchire. Ko anyüla, lithroti khütoinü palu sanyarü, atsürü yanglih chonü, kuthsi lang chonü, dangkhidangnang la thraze chonü, khütoi atsürü roche soko, lithroti te sü khütang künyangre, mürochepü liba, ihsa sanyarüti sü khütang lungminü lümre, arüh mükyanü lümre, tange, arüh mürochenge, ihsanü lungtire, arüh yuti dangkhidangnang khunü chenge lang ihsa hiba hi, khüpche nohlüm hiba hi tsü akoh ko konü. Yata shangrüti apüm te sü künyangre nang ba tsü süta chomüchi. Ade sisa langnürü, künirü atrong, hiba hi conference, ihsa lümnung la züroba tsüminü, abi yo nohlüm tsü sü amüla lile, lümnung chata ba tsü tu mah, tange, chenge tashi, Rotanü, thraze atsa te chonita. Ihsa conference ninglanü, achanung tu mühle, tange. Ihsa langnürü atrong, former mission secretary. Apu te sü künyangre nang konü ta, atsü sü chomüchinü. Nührü khode dirü ihsa lithro ti chibarü nengla ihsa USBPU nenglanü lithro majority apüm tesü salam chomüchingnang ko hütsüse ta, nyümkehchehre. Thali yata lümnung khüdu yonyüba tsü ihsa nyümong müjü müngata shirü shiti lango tunyesü ihsa officials ti lapilang mahkhang la shangrü müyangrü kala thsalenye müpisaba müchi müshümba khürü likhang la cho airport hi tu mütsedenü pehchehpütsi. Khütanü khüdu lung münyüba khürü likhang la ya tsüsü mülang pehchangnang ko tsüsü yomüchi. Anüre ihsa shite hila memories khürü atsa likhang la hütsüba memory atsa tsü pipü Tsingrangbarü dikehba la lithro dikehba la müküp neta dikehnang ko tsüsü ta chomüchire. Tsingrangbarü alümcho thsakhang la nyümong khüdu ihsa apüm nengdang thali bekhyah atsa müwajüsoh. Hiroh-i mühnungba ihsa apümrü dangkhidangnang yingyanungnang ko tsüsü chomüchinü khürü shomülang tsinung kohle khürü zitu tsinung kohle nührü ya shitse müwajüngnangba tsüsü ta chomüchinü hiba hi bekhyah ihsanü dangkhidangnangnü yamüsuko. Yata Tsingrangbanü khütang tro bali roli apümnü langnü chonita a Tsingrangba khyang anengse chünyere. Chünye hiba hi shitse la yocho roh-i Tsingrangbarü anmü ihsa yula zehcho khütang visible hita ngurübai. Hütsülang ihsa bali roli thsaba chahnü dikehpü hütsülang, CCT officials ti mahkhang ihsa hotingba lithro ti chahnü dikehpü ihsanü mülung tichoba Tsingrangbanü anyemüyangnung chiko. Hütsüeko Tsingrangba khyang tu anengse chünyere. Mütozah tesü shomong thsalenye ate thongyang khüdu ihsa flight divert thsapü Delhi ti songyesü. Yata ihsa authority, especially Reverend Doctor Alam yata contact thsanü ihsa police guest house la shomang tsü khütang tsü khyashangko Kolkata lang ihsa apüm engagement ti prior ihsanü book thsaliba ti minü alung müzi müliba yata Tsingrangbanü salang khüdulanü chungchereba. Hütsüeko nührü yudsi dangkhidangnang nührü lasih müsacho nührü thsacho Tsingrangba dikehcho amii khüdu hita chünye tizala ngukonungnang ko tsüsü yata Tsingrangba khyang anengse chünyonü. Yata münüchinung hütsülang backside lang tsü pastor ti yo Missus ti roli le nührünü ropü chünye lang tsü, conference variety team yata khyüchocho nengdang ya nührü tesü khütang künyangrenang ko ta hütsüsü chomüchire. Yata yocho roh-i hiba hi bekhyah ihsa müchangnü adikehlanü changchi Tsingrangbanü trocho nengdang anengse chünung. Khütoh-i atuzi tu kala ko shomülang atunyang kala shitsenung liro arüh nengdang sü lümchehnü anengsecho müchangnü ta dangkhidangnang zikao dangkhidangnangre. Amen. Anengsere. Anengse. Anyemüyangnung Abüdongba, nühnü trocho nengdang nü nengsere. Lithroti khodesü, yucho langnürütinü, müyurütinü, hiba hi conference nengdang, khütang dangkhidangnang, kuthsi thrüze, langtak thüre la troko, Abüdongba, künyangre, nyepü müipi, lithro müipi, langnürü müipi, Tsingrangba-nü tsuri müwajüng. Ihrü jünirü adrong, ko kukhi akang sü nühnü tüpejüng. Hita shi trotacho nengdang Abüdongba nü nengsere, apu akang, aronung nyümong bekhyah la sü, apu athrüze khunü, nü neng alaa hechinung, langnürüti ko lithroti alaa trotanung Tsingrangba-nü lang atsa khangtru jang. Amüi pü Tsingrangba wa, hiba hi bekhyah, ihrü, jünirü Ellison, ko abi yo team, nyingnü liba, nyümong bekhyah nengdang sü lümcheh jüronung. Shangyalang, san nyarütinü khüta trota ko, new office bearers ti sü, Abüdongba ihrü hiba hi, lümlong akehta anyichehta khüdulanü, dikehtanü, aronung la sü khütang-o amüwa ngunung tsü Tsingrangba-nü mütozah, langnürü, Pastor Ellison-nü nüpü, new team ti michah sü anü khunü nguchi nguchinang hepü, dangkhidangnang jüronung. Abüdongba hita shinü nü trocho nengdang nü nengse, ihrü künyangtanü Abüdongba hiba hi bekhyah zashunü tsinung. Ta lasih la, lango tunye khürü Abüdongba ihrü müpisaba, müchimüchamba likhang la, hiba hi mütümlanü ihrünü pehjüba Abüdongba nünü atsa tu nguchicho. Hütsüri tsü lümkeh biba nü lithroti dikehnung, nü müyurüti dikehnung. Abüdongba-nü ihrü michah sü langnüba tsangnangba, hiba hi bekhyah zashunü, palu alichah yangnübati. Kari sürü chungcha pamüling apüm la Tsingrangba-nü khümcho khümkinü, nü dikehrüti akangnü nü ta pehjünangba, lüpcho nengdang nü khyang anengse cho dangkhidangnangre, nü lümcho thsang. Amen. Künyangre. Salam da za du ba sha ja nung ba de sa. Photo kya nung ma? Photo kya nung ma la? One, two, three, cheese.